Pembantaian juga yang dilakukan oleh tentara Jepang itu terjadi di Desa Tounwawan, Pulau Moa. Pembantaian tentara Jepang terhadap masyarakat di Desa Tounwawan, Pulau Moa, Maluku Barat Daya. Jadi, basudara, dari beta pung video tentang pembantaian 710 warga sipil oleh tentara Jepang di Desa Emplawas, Kepulauan Babar, pada zaman Perang Dunia Kedua itu, kemudian ada beberapa basudara dong yang komen menyampaikan bahwa pembantaian oleh tentara Jepang itu bukan hanya terjadi di Desa Emplawas, Kepulauan Babar, tapi pembantaian juga yang dilakukan oleh tentara Jepang itu terjadi di Desa Tounwawan, Pulau Moa. Nah, setelah beta cari-cari dan beta telusuri di berbagai macam media sosial, di Google, berbagai macam artikel beta telusuri, ternyata tidak ada artikel yang mencatat, menceritakan tentang peristiwa yang terjadi. Nah, yang beta temukan di Facebook itu ada postingan dari Kaka Yopi dan Kaka Uria yang langsung turun ke TKP goa yang bersejarah yang terjadi di Desa Tounwawan. Nah, basudara, di sini caption dari Kaka Yopi sendiri, izin Kaka Yopi dan Kaka Uria, beta ambil ini ya, postingannya ya. Ini yang pertama, keluarga Tomasoa alias keturunan penginjil yang mendapat hukuman mati di Desa Tounwawan, mempunyai anak-anak dan cucu yang datang dari Amerika untuk mencari tempat kelahiran di goa di Desa Tounwawan. Ini adalah kakek dari Bapak Leonard Lela Tomasoa, orang Titawai, Pulau Nusa Laut, yang lahir di goa. Kemudian, ini dari postingan Kaka Uria Lekio Hapi. Ini pada tanggal 11 Agustus 2023, itu captionnya, "Tempat sejarah masa penjajahan Jepang. Inilah lubang pembantaian Jepang kepada masyarakat Pulau Luang dan Sermatang. Bukti tulang belulang. Lokasinya Desa Tounwawan. Mau tahu ceritanya? Silakan mampir di desa kami." Nah, ini warga-warga lokal yang punya kepedulian untuk terus mengeksplor, menceritakan tentang peristiwa-peristiwa masa lalu, peristiwa penting, namun sayang dilupakan oleh pemerintah, dilupakan oleh pihak-pihak lain yang punya konsentrasi terkait dengan peninggalan-peninggalan sejarah seperti ini. Nah, dari postingan Kaka Uria itu, di situ ada sempat pegang tulang belulang, sepertinya tulang bagian paha atau kaki ya, karena tulangnya besar sekali, yang ada di dalam goa di Desa Tounwawan itu. Beta juga tidak tahu goa pastinya di mana, tapi itu berlokasi di petuanan atau tanah milik Desa Tounwawan sendiri. Nah, ini patut untuk ditelusuri, dibukukan, dibuat satu kajian ilmiah sehingga katong ana-ana muda saat ini, orang Maluku Barat Daya, bahkan Maluku, bahkan Indonesia, dunia, bisa tahu bahwa selain pembantaian di Desa Emplawas di Kepulauan Babar, juga ada cerita serupa yang terjadi di Desa Tounwawan, Pulau Moa. Ini menarik buat beta untuk terus cari tahu cerita-cerita, cari tahu fakta-fakta yang terjadi seperti apa, kemudian kapan, dan apa yang menyebabkan sampai terjadi peristiwa pembantaian ini. Di sini memang tidak diceritakan secara rinci jelas, namun ada bukti-bukti yang menunjukkan bahwa memang pernah ada pembantaian seperti itu. Nah, basudara dong yang tahu informasi tentang kejadian pembantaian di Desa Tounwawan, Pulau Moa itu, basudara dong jangan lupa komen, atau basudara dong ada punya tahu cerita, bisa kirim artikelnya ke beta, biar beta juga cari tahu seperti apa dia punya peristiwa, dan beta juga bisa pelajari, rincikan, biar katong bisa sedikit demi sedikit dapat bukti-bukti, dapat petunjuk yang bisa beta buat dalam satu konten, sehingga bisa menjelaskan dengan data yang ada, sehingga katong tahu bahwa katong punya daerah di Pulau Moa, Desa Tounwawan sana juga pernah mengalami pembantaian, dan bukan cuma di Desa Emplawas, Pulau Moa. Mari katong hargai dan lestarikan budaya yang ada, supaya katong punya ana cucu, katong punya basudara yang lain bisa tahu keunikan peristiwa yang terjadi di katong punya daerah. Kalwedo, Tuhan memberkati.